命運超過人類个理解之上。一隻揚蝶仔个翼拍，可能在一隻月後形成一場皺螺風。在客家人遷徙个漫長旅途中，無定著个命運之手，分佢兜摎1萬公里之外个民族，產生一場血流目汁个量子糾纏。莊嚴个會堂，奇怪个帽仔，佢這下熱結結个，佢兜在5秒鐘後愛見證。三、二、一，廢奴法案通過！1833年，英國个殖民地搶先林肯30年通過廢奴法案，分長期以來分剝削个烏人仔看著一兜个希望。 欸，佢兜經歷个麼个啊？ 1492年，哥倫布一個目，一腳踏上个美洲大陸，歐洲人在這隻時期航向世界各地，建立殖民地摎複雜个全球貿易網。 帶等商品買賣啊，帶等商品買賣啊，帶等奴隸買賣，欸欸，買轉去做還較多商品，還壞喲！致富永動機就係恁簡單。 But，當廢奴運動開始推動之後，這個黃金三角就會停止咧。今哪片去尋便宜个勞工呢？ 就係你咧！嘎嚓！ 16世紀後个中國，受著哥倫布改革个影響，包粟、番薯麼个新作物種下來咧。食物充足下，人口開始爆炸成長，當多人分毋著田地，食毋飽火氣大，搶劫相打打䟘來。該歇在南方山區个客家人就特別心酸呢。除忒田地當少，分準做外地人个佢兜，乜當輒摎本地人來場土客大戰。大家尖來尖去，打來打去，啊，𠊎堵毋著咧！故所，就接受歐洲朋友个offer，到海外做事，成為當多客家朋友个新選擇。毋過，有錢个密碼就係壓榨再壓榨。出去做事，無麼个幸福超展開，一兜簽賣身契約个華工豬仔，工作環境就像地獄共樣，有客家華工講，一日淨休息4點鐘，逐餐食弓蕉，甚至分人打，腳鎖等來做處罰。痛苦个生活，分當多人直接想死。只有少數做得挨到合約期滿个客家華工，正有機會在他鄉展開新生活。這段華工出洋个故事雖然當心酸，毋過乜分包括客家人參與个華人群體遍布世界，並且帶出當多地方个開拓，像係美國第一條橫貫大陸个鐵路——太平洋鐵路，就包含當多客家華工辛苦个付出。該這下當輒聽著个美國華人ABC，乜當有可能係這群人个後代。廢奴法案个通過，地理大發現摎世界貿易个運作，分隔一片印度洋个烏人摎客家人互相影響，共享一段歷史。這對社會摎民族有還較多了解个今晡日，種族摎移民問題，還係𠊎兜愛面對个重要課題。雖然這段過去無恁簡單，雖然𠊎兜還在學習，毋過就像一開始由新移民組成个客家朋友共樣，在這個世界項，又有麼人毋識係外地人呢？可可客棧，哈哈哈店，𠊎兜正來尞！